Нашите проектни активности, кои што ги реализиравме заедно со дечките кои што го поминаа кампот, а тоа беа 20 млади средношколци, Роми и нероми, ние успеавме да опфатиме повеќе од 200 ученици. I cele proekteskiri sine o terne Roma te oven socializirime, te šunen predavanja ko tema врска со човекови права и мултиетничка толеранција. Ola lele učestvo ko akava proekti, sine raspoložime te uklučinen pe ko proektna aktivnostija. O proekti sine locirimo ki naselba, ki komuna Šuto Orizari. O proekti isto jareni denđa amenge jek doznanie deka valjani asavke aktivnosti ki akaja komuna, so šaj te pridonesinen te podobrinen pe uslovija, baš i socializacija em baš o druživе ko terne Roma. Klučno sine deka ko akava proekti o čhave šunge predavanja во врска со човековите права, меѓуетничката толеранција, taj baš i komunikacija. Odova sine jek baro pottik amenge sar nevladina organizacija em sar amenge za te šaj ponadariga da te organizirina asavke proekti, ima asavke proektna aktivnost. Sar završinja, kor si zadovolna taro cel? Me lično sar koordinatori ko akava proekti sium but zadovolno, затоа што šungem but fina povratna informacija taro čhave, em taro amare partnera, em taro amare donatora, nadinava ma deka ka oven asavke proektija ko ponadariga da so ka uklučime no teren. Sine tumenek multietničko sostavi, terne studenti taro sa o nacionalnostija. Kobor средношколци. Средношколци, kobor dobinje nek efekti taro da sumalimente? Amen dobiđem odova efekti panda koga realiziringem i prvo aktivnost taro proekti, koga sem sine ko zimski kamp. Sine but baro efekti, sine uklučime čhibajna, xoraja, Roma, gadže, em javera nacionalitetija, em ola združinge pe taj tari prvo proektna aktivnost, em ponadariga čine sar jek grupa која што šaj te realizirano proektna aktivnostija da ponadariga. Em ola da realiziringe akala proektna aktivnostija, o prezentacija, em o debate so šaj, so kergem le ki osnovno em ki sredno škola. Кој што треба да прави, нормално дека сите повеќе сакаме предавање, бидејќи донегде, нели, да речеме, полесно, бидејќи ќе научиш и ќе испаднеш пред другото да зборуваш, ама и тоа не е туку така. Не е баш така. Не е баш така, искусниот зборува. Ама сепак дебатата нешто беше според мене пострашно. И кога се бираше кој и како, не можевме нормално да одлучиме што сакаме, бидејќи се сакаме предавање. И одлучивме, по нас си биравме на ливчиња, да, и јас и другата група бевме дебата. Мора да имаме поставена цел и потоа да измериме дали е реализирана или достигната таа цел. Резултат точка 1.1, тоа се да се достигнат зајакнати капацитети за ПР едукација кај 20 средношколци Роми и други припадници на етничките заедници, вклучувајќи Македонци, Албанци, Турци, Срби и така натаму. Оваа цел исто така постигната, бидејќи самите учесници беа тие кои што ги искористија своите ПР способности и вештини за да ги реализираат активностите во партнерските